Insung tir hi. Hallelujah, vora amen ti naw thei ei ni nawh. Tulai chun ei u le nau tam tak tlan mol mi lo liam san ta hai sin la khom, voisun a thangthar ei ni hai hi hung thou in har thar ei ta, gospel chanchin tha hi pung dar ei ti u ti la Pathian in mi pek a. Chu chu Pathian ropuina dingin kan hung en lam ding a nih. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen, amen. Hallelujah. Lim le lo mi lim pa ve ki. Silver jubilee tu ei tung ta i. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen, amen. Hallelujah. Lim le lo mi lim pa ve ki. Silver jubilee tu ei tung ta i. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen, amen. Hallelujah. Lim le lo mi lim pa ve ki. Silver jubilee tu ei tung ta i. Track hi kan mamaw a, ram tin kan sungkuo kan dap a, Mizoram teng dam. Solfa hi Mizoram te tawm a pa nu sin te kan a ni la hi. Hi ei tir ko le hin chu hi ta gospel min tar sa mai te a sung a hom kan lo ma chu ta kan nin nom te chu. Ke ko ta ra ei solfa khat chu na ta ni ka, Robert Songate. Robert Songate chu hom lo bi chu hom lo chu kan hi la te khi a bik takin Hebron te local chairman khom a, Hebron a ei thalai hai te khi, teng khat khom la lo nan nu sin te khi. A bikin Kanan Thar local chung a le te ni sungkuo. Tulpa Lalrinthang hai sungkuo in Hebron thalai hai chung a lawmthu bil tak min kan hung hi kan. Pathian in a le tam tak in malsawm te na te sun hi hai. Trong dang dang a le nuam tu hai khom in phalna kan tek bawk an ta kan sungkuo in. Hi hla suk hi ma khom in lo in let nuam tu hai chun chunga la in let hi mei mei an naw le. Phalna phuk tu hai thang naw chun koi su in mi pui hi sin. Trong dang dang a lo in let nuam tu hai chun par mi ta um bawk an a tek hai le, sam pa hai le a um bawk an e ti ka lo me. Tuhin biakin sung tieng Jubilee lawmna.